Буддизм уран чүүлүнүң дугайында лекцияның ийи дугаар кезээн эгелээр-дир бис. Бөгүн болза бис Будда Шакьямуни башкының овур-хевирин уран чүүлде канчаан чураанын, оларның кандыг-кандыг хевирлери барын Айлана Аржоловна биске тайылбырлап бээр-дир. Делегейниң төөгүзүнде бодунуң хууда сайзыралынга кончуг бедик деңнелге чедип сайзырап алгаштың, өске хөй санныг, имилеме санныг кижилерниң амы-хуузун, угаан-медерелин, мөзү-шынарын өскертиптер мындыг өөредигни арттырып каан кижилерниң саны ховар. Оларның аразынга болза Гаутама Сиддхартха азы Будда Шакьямуни болза хамааржып турар. Будда Шакьямуни болза делегейде үш улуг шажынның бирээзи, буддизмниң үндезилекчизи. Бөгүнгү ужуражылгавыста Будда Шакьямуни башкының уран чүүлде көргүзүп турар кол-кол хевирлерин болза сонургадыр-дыр мен. Ам шупту хевирлер ам башкының амыдырал-чуртталгазынга үндезилеттинген болганда, өөредигге үндезилеттинген болганда, ам каксы башкының ам амыдырал-чуртталгазы-биле болгаштың өөредииниң чамдык темалары-биле болза силерни таныштырар-дыр мен. Будда Шакьямуни башкы чер кырынга төрүттүнериниң мурнунда болза 80 ажыг төрүмелди болза эрткен, чурттап эрткен. Чурттап эрткештиң, Сүмбер-Уула дааның эң шырпык бажында Тушита дээр, 33 дээрлер турар ындыг оранга болза бурганнарга өөредиин берип турган. Ам ол үеде чамбы-диптиң чурттакчылары болза ол Будданы черге чаларап келгештиң өөредиин сөңнээр кылдыр ынчаар дилеп турган. Бурганнар база, бурганнар оранында ол башкылар, Буддалар база Будданы база черле ам черге бодараар үең келген деп сүмелеп турганнар. Ынчап кээрге Будда Шакьямуни болза ынчаар шыырак боданы берген. Чүл дизе, ол черге төрүттүнериниң мурнунда ол болза беш чүүлдү тодараткан. Бир дугаарында болза үези келген бе деп айтырыгга харыылаан. Кижилерниң назыны 1000 чыл ажып турар үелерде болза Будданың өөредиин бээри утка чок. Чүге дизе, ол узун назының тургузунда кижилер ам мынчалдыр ам ол чуртталгазынга ижиге бергештиң, өлүмнүң, төрүттүнериниң болгаштың кырыырының хоойлуларын билбейн баар. Ынчангаштың кижиниң назыны болза 100 харның иштинде баарга, ам кижилерге шак-ла ол хоойлулар дугайында, үүле дугайында Будданың өөредиин бээри ындыг чугула болгаштың үнелиг апаар деп чүүлдү ол тодараткаштың, үези келген деп шиитпирни хүлээп алган. Ооң соонда ийи дугаарында каяа төрүттүнерил? Индия чуртунга төрүттүнер. Үш дугаарында Индияның иштинде болза Капилавасту деп хоорайга төрүттүнер деп тодараткан. Оон дөрт дугаар айтырыг болза, кандыг өг-бүлеге төрүттүнер? База дыка солун. Ам Будда башкы көрүп орарга болза, ол үеде Индияга эң-не хүндүткелдиг өг-бүлелер дээрге кшатри деп шериглерниң өг-бүлелери болуп турган, ындыг бедик кастага хамааржыр. Ынчангаштың ол кшатри кастага хамааржыр ындыг өг-бүлеге Шуддходана деп хаандан төрүттүнер деп шиитпирни хүлээп алган. Ам авазы кым боор ужурлуг? Авазы болза Махамая, Шуддходана хаанның болза өөнүң ишти. Ол болза чүс-чүс чылдар тургузунда, чүс-чүс төрүмелдерниң тургузунда болза эң арыг мөзү-бүдүштүг болгаштың ындыг дыка чараш, эки, арыг чүүлдерже кончуг ындыг сундулуг чораан херээжен кижи болуп турар. Ынчангаштың авазын Махамая кылдыр тодараткан. Ынчан төрүттүнмээнде-ле Будда болза Махамаяның 9 ай болгаштың 7 хонук чурттаары арткан деп чүвени база өттүр көрүп каан. Ынчап кээрге Махамаяның болза ол үеде ам төрүттүнүп келген хүлээлгези дээр бе, үүлези дээр бе, ам Будда Шакьямуни башкыны болза чамбы-дипке бодарадыр шак-ла ындыг үүлелиг кылдыр төрүттүнүп келген болуп турар. Ам ооң соонда ам беш дугаарывыс, бештин чугаалап кааптым але. Значит, үези келген, Индияга төрүттүнер, Капилавасту хоорай, кшатри шеригге хамааржыр, кастага хамааржыр өг-бүлеге төрүттүнер, оон беш дугаарында ам ол авазын база тодарадып алган. Ынчангаштың ам бо бүгүнү барымдаалааштың, таарымчалыг байдалдар тургустунган-дыр, үези келген-дир деп чүүлдү билгештиң, Будда Шакьямуни башкы болза чер кырынга бодараар кылдыр шиитпирни хүлээп алган. Бир эвес Будда Шакьямуниниң чуртталгазын көөр болзувусса, ол ында болза 12 кол болуушкуннардан тургустунган, ону болза 12 маадырлыг чоруу дээр бе, ынча деп адап турар ам. Ынчангаштың ам ол Будда Шакьямуниниң Тушитага тургаштың, ол шиитпирни черге болза, Чамбы-Дипке болза, эң сөөлгү ындыг кижи төрүмелин ындыг бодарадыр дээштиң, шиитпирлеп алгаштың, ынчаар ол Тушита орандан бадып келгени болза, бир дугаар ындыг онзагай болуушкун болгаштың, бир дугаар маадырлыг чорук кылдыр санап турар. Ону болза ам уран чүүлде канчаар көргүзүп турарын сонуургап көрүңер. Ол болза ам дүүн чугаалааным дег, эрткен ужуражылгавыстың үезинде чугаалап турган мен эле, шаандагы үеде болза, ол бир дугаар вектерниң эге үезинде Будда Шакьямунини янзы-бүрү демдектер-биле чуруп турганының үезинге хамааржыр, бо болза Гандхара үезиниң тураскаалы-дыр. Мында болза бо ыяш дээрге-ле Будда Шакьямуни башкы боду, ынчангаштың бо ыяштан ынчалдыр, бо ыяштан даадым бо ол Тушита оранында турарының демдээ, Тушита оранындан бо чададан ынчалдыр Чамбы-Дипче бадып бээриниң, бир дугаар маадырлыг чоруун база ынчаар көргүзүп турар. Бо болза ам сиилбип каан хевири-дир, хаяларда, ам бо ийи дугаарында ам чураан хевирин көөр болзувусса, дыка чараш, шак-ла бо мындыг хевирлиг болуп турар. База-ла бо чададан төрүттүнер дээштиң Будда Шакьямуниниң бадып кел чыдары. Ол үеде болза авазы болур Махамая болза кончуг элдеп-эзин дүштү дүжээн, дүжүнде болза ол дөрт чүктүң ээлери, бурганнар ооң чыткан орнун көдүргештиң, Гималай дагның эдээнге эккелгештиң, ооң соонда хөлегелиг ыяш чанынга салып каар. Ооң соонда ол бурганнарның болгаш чер ээлериниң өөнүң иштилери, ам кыс бурганнар база Махамаяны дыка чараш хөлге чуггаштың, база ындыг дээди чер ээлериниң хептерин кедирип каар болуп турар ам. Кедирип каар, ооң соонда улаштыр ам дүжүнде болза ол удуп чыдырда дээрден ак чаан бадып келгеш, бо удуп чыдар чуруу, бо Махамаяның. Так, ооң соонда ол чаан болза бадып келгештиң, Махамаяның оң талакы быктынче кире бээр эле. Быктынче кире бээр. Ынчап бээрге, Будда болза май айда 15 чаада Лумбининиң болза чурумалдыг сесерликтеринге болза төрүттүнген, авазының оң талакы быктындан болза төрүттүнүп келген. Ынчангаштың бо чурукта болза оң талакы быктындан уштунуп кел чыдар кылдыр ынчалдыр болза, база-ла бо шаандагы үениң 10 дугаар векте, бо болза ам пөсте чураан чурукта база Махамаяны көргүзүп каан, ол болза ам бо ыяштан туттунуп алгаштың, ам бо турда, бо Будда төрүттүнүп келген, бо чанында чолдакчыларының холунда тудуп алган турар хевири-дир. Оон база бирээ хевир болза, уран чүүлде эң-не нептереңгей овур-хевир болза, Будда Сиддхартха Гаутама болза төрүттүнгештиң, дораан-на чеди базымны кылыптар эле. Бо шак-ла бо чеди базымнар, ооң баскан истери болза, падма чечектер кылдыр ынчаар хуулуп турган деп шак-ла бо мындыг чүүлге хамаарышкан мындыг чуруктар-дыр. Бо база бирээ, ийи, үш, дөрт, беш, алды, чеди, алды дугаар, чеди дугаар бо изи, база ол-ла сюжетке хамаарышкан чурук. Бо база-ла ол-ла сюжетке хамаарышкан чурук. Ам бирээзи чуруктарны ынчаар көөр болзувусса, аңгыланып турар ам, бодунуң стилиниң аайы-биле. Көрүңер даан, чижээлээрге бо Махамаяның овур-хевири дижик эле, овур-хевири дижик, чечектерниң овур-хевири дижик. Бо буддистиң овур-хевирин бо чурукта база мынчаар чураан, ам бо чурукта база, бир өске эвес-тир бе? Махамаяның овур-хевири, бо бөргүнүң хевири, ооң соонда бо ыяштарны чуруп турарының хевири дээрге бо болза ам янзы-бүрү уран чүүлдүң чаңчылдары сайзырай берген, бо мындыг өске чурттарга, аңгы-аңгы чурттарга кылган, чураан чуруктарның демдээ, деңнели, демдээ, стилистиказы мындыг аңгы-аңгы болуп турар. Ооң соонда-ла беш хонуктурда Сиддхартха деп ындыг атты сөңнээн. Сиддхартха дээрге ам бодунуң күзелинге чүткүлдүг, чедип алган дээр бе, очулдурар болза, ындыг аттыг болган. Ооң соонда ол демги-ле ол чеди базымны кылып кааштың, Будда Сиддхартха болза ол салаазын өрү көдүргештиң, мен бо көдүрүпкен ындыг демдээ-дир бо, ол болза ам чүнү көргүзүп турар дээрге, ам ол дээди төрүмелдиң ындыг демдээ, деңнели, демдээ кылдыр ынчаар айыткан болуп турар. Шак-ла бо болза ындыг, ону ребёнок Будда дээр, бо уран чүүлде база дыка нептереңгей тураскаал-дыр, хевир-дир. Ылаңгыя бо Кыдат, Япония чурттарында болза бо хевирни дыка хөйү-биле ынчаар чуруп турар. Ооң соонда ам ол бодунуң ол тажы турган үезинде ам бичиизинден тура колдуунда-ла барык 29 харлыынга чедир чурттаан ол хаанның өргээзинге чурттап турган үезинде ам ол янзы-бүрү ындыг уран чүүлге өөренип, ындыг мага-боттуң шимчээшкиннерин база ынчаар шиңгээдип ап, билиглерни болза чыып турган, өөренип турган үезин көргүскен чурук-тур. Дараазында бо болза база ол Сиддхартханың тажы турган үезинге хамаарылгалыг чурук. Ам бо ындыг шупту тажы кижиниң каасталгаларын көргүзүп каан. Ооң соонда бо бажында база шупту ындыг чааш, чараш, каас-коя чуртталгазынга турган үезин көргүзүп каан-дыр мында. Бо болза ам алды дугаар дем болуушкун дээр бе, маадырлыг чоруу дээр бе, аңаа хамааржыр чурук. Бо болза ам ойталаашкын ийин але. Ойталаарының мурнунда Будда Сиддхартха Гаутама болза дөрт ужуралдыг болган але. Дөрт: өлүмнү көрген, оон кырган кижиге таварышкан, ооң соонда бо аарыг кижиге таварышкан дээн ышкаш, ол ачазы ынчалдыр бажыңдан үндүрбейн тудуп турда-ла, ам үнгештиң, ол дөрт ужуралгага таварышкаштың, ол болза бо чуртталгадан ойталаар деп шиитпирлигге келгештиң, ордузундан дүне када дезип чорупканынга хамаарып турар чурук-тур. Ооң соонда ол ам 29 харлыында хаанның өргээзинден болза, бодунуң чуртундан болза ойталап чорупкаштың, ол ам аскет, оспаксыргай ындыг байдалче киргештиң, 6 чылдың иштинде бо мынчаар шак-ла ындыг шупту мага-бодун болза ынчалдыр шупту чүүлдерден кызырып, бичии аштап-түреп, ындыг кончуг түренчиг чуртталганы эрткенинге хамаарып турар овур-хевир. Ооң соонда ам ол дараазында болза ам сес дугаар маадырлыг чоруу дээрге ол Бодхгаяга мындыг оспаксыргай ындыг чуртталга болза мындыг кижини садырадып шыдавас, оттуушкунга чедирбес-тир деп чүвени билгештиң, Сиддхартха болза Бодхгая деп хоорайга чедипкештиң, шак-ла бо Бодхи дээр ыяштың адаанга олурупкаштың, ам черле чырыткылыг байдал чедип албаан шаамда, моон турбас мен деп, мынчалдыр бодунга шиитпирлээштиң, олурупкан. Ынчангаштың оттуушкун ыяжының адаанда Сиддхартха тажының одунган Будда апарганын көрүп турар болза, Мурнуу Кореяга чураан чурук-тур. Бо база-ла бо чурукта болза ам ол анаа-ла ынчаалдыр ындыг тамчыктыг, шөлээн олуруп турбаан. Ол ыяштың адаанга ол үеде болза ам хөй маараларның халдаашкыннары турган деп билир бис. Ол мааралар халдаашкыннары дээрге-ле ам ол кыдыындан бир-ле ындыг дайзыннар тыптып келгештиң, халдап турары дээр болза, шын эвес апаар. Мааралар дээрге-ле ам кижиниң бодунуң угаанында ындыг тыптып келген чоруур, ындыг күштүг апарган ындыг шаптараазыннар ийин але. Шаптараазыннар, ынчаштың ол мааралар дээрге-ле ол шаптараазыннарның ындыг илередип турар ындыг чүүлдер болур. Ынчангаштың бо чурукта болза база шаандагы тураскаал-дыр, Индияга хамааржыр, 2 дугаар векте кылган. Мында болза база бо Бодхи ыяжын Будда Шакьямуни деп бодап аар болза, бо трону болза, мында олуду база көргүзүп каан. Бо хак ындыг хылыш дээштиң бо мындыг янзы-бүрү дайынзырак херекселдер-биле халдап турарын көргүзүп турар чурук дээрге-ле ол шупту шаптараазыннар-биле демисежип турган, угаанында демисежип турган байдалын көргүзүп турар. Ооң дараазында болза ооң чырыткылыг байдалды чедип алганы, шупту бүгү-ле чүүлдүң алыс бойдузун билипкештиң, ол шупту чүүлдүң болза амыдыралда болуп турар катап төрүмелдерниң, амыдыралда болуп турар болуушкуннарның болза алыс чылдагаанын, алыс утказын, алыс харылзаазын билипкештиң, ол чырыткылыг байдалды чедип алган, арыг угаанның чырыткылыг байдалын. Ол шак-ла бо байдалды болза уран чүүлде колдуунда-ла артында ыяшты чурааштың, ооң бетинде ам саадап орар Будда, Сиддхартха ам Будда апарган але, чырыткылыг байдал чедип аарга. Ынчаштың артында шак-ла мынчаар бо бажының артында нимбти болза мынчаалдыр алдынналчак хүн херелденип турар кылдыр шак-ла мынчаар көргүзер. Шак-ла бо чурук дээрге-ле ам ол Сиддхартханың Будда Шакьямуни апарган, чырыткылыг байдал чедип алган үезин көргүзүп турар чуруктар боор. Бо болза ам ол болуушкунну сиилбээн хевирде болза көргүзүп турар. База-ла бо мурнуу чүктүң тураскаалдарынга хамааржыр, мурнуу чүктерниң мурнуу дем ол адырда турар дем чурттарның культуразының бир стили ийин бо шак-ла мынчаалдыр бажының ушнишазы кырында мынчаалдыр чалбыраашталы берген. Ол дугайында ынчаш база бичии тайылбырлап бээр мен. Бо база-ла демги ол шупту маараларның болгаштың янзы-бүрү шаптараазыннарның ол халдап турган байдалынга хамааржыр. Ол халдап турза-даа, ол болза тиилээштиң, арыг угаанның байдалын, чырыткылыг байдалын чедип алгаштың, шак-ла бо Бодхиниң мурнунга Будда Шакьямуни апарган деп чурук-тур. Ооң соонда ам Будда Шакьямуни болза бир дугаар өөредиин берип эгелээн, бир дугаар өөредиин берип эгелээн. Ам бо шак-ла бо Будда хевирлиг апаргаштың, кыдыында хөй кижилер турар дээрге-ле, ам ол Будда башкыны шынап-ла улуг башкы кылдыр ынчаалдыр үнелээштиң, ам чүдүп-тейлеп, ооң өөредиин шиңгээдип эгелей берген үелер-дир деп бодап аар. Бо база-ла Гандхарага хамааржыр тураскаал-дыр бе? Бо ындыг грек-рим культуразының ол салдарын-даа көстүп турар. Эрткен ужуражылгавыста чугаалажып турганывыс стильде болган болуп турар. Бо шак-ла бо стильде болза ам бо база-ла ыяшты, Бодхини болза шак-ла мындыг хевирлиг кылдыр кылгаштың, ам бо чанында бир дугаар ындыг өөреникчилерин болза мынчаар көргүскен хевир. Бо чурукта болза база бо шаандагының, бурунгу үениң тураскаалынга хамааржыр чурук-тур. А мында болза бо мында өөредигниң хүртүзүн база көргүзүп каан, ындыг-дыр бе? Ол чанында бир дугаар ол өөреникчилери, бир дугаар өөредиин дыңнаан өөреникчилерин көргүзүп каан. Бо өөредигниң хүртүзүн болза шимчедипкен деп турар, холу-биле ынчаар шимчедипкен деп турар, шак-ла мындыг демдектиг чурук. Ол ам чүнү көргүзүп турар дээрге, ам Будда Шакьямуни бир дугаар өөредиин эликтер аргазынга болза, Бенарес хоорайга болза берген, оон ол бир дугаар өөредиин бергенин болза өөредилге хүртүзүнүң бир дугаар шимчээни деп ынчалдыр санаарын. Ниитизи-биле ам үш ындыг улуг өөредигни берген болуп турар. Ол үш ынчангаштың хүртүнүң үш долгандырыы деп санаарын. Ынчангаштың ол хүртүнүң үш долгандырыынга үндезилээн болгаштың, ол үш берген өөредиинге үндезилээн болза, ам үш улуг ындыг адырлар бар болуп турар: Хинаяна, Махаяна, Ваджраяна дээр. Ынчангаштың ол өөредилге хүртүзүн шимчедиптериниң дугайында база утказын билир болза эки. Бо база-ла ол темага хамаарышкан, бо эликтерни көргүзүп каан, бо хүртүнү шимчедипкениниң ол бир демдээ, бир дугаар ол беш ооң чоок өөреникчилери дыңнаан-дыр. Ынчангаш бо хүртүнү ам шаандагы үеден, бо болза шаандагы үениң, көрүңер даан, ол хаяларга сиилбип турар үелерниң үезинде, үелерде кылган хевир-дир. Ону ам бо үеге чедир ам ол хүртүлерни бо хүрээлерниң эң-не кырында, ам хүрээге чеде берзиңерзе, ам кырында бир дугаарында болза ындыг өөредигниң хүртүзүн чуруп каан, оон ийи кыдыында ийи эликти чуруп каан, але. Ол дээрге-ле ам ол эликтер аразынга Будданың бир дугаар өөредиин берген, бир дугаар дем хүртүнү болза, өөредигниң хүртүзүн болза шимчеткениниң демдээ, ынчангаштың ол бир дугаар өөредигниң хүртүзүн шимчедиптерге-ле буддизм эгелей берген болуп турар. Буддизмниң чаа шажын эгелей берген болуп турар. Бо база-ла ол темага хамаарышкан. Мында ол эликтерни көргүзүп каан, мында болза хүртүнү көргүзүп каан, ам боду болза ам Сиддхартха эвес, Будда Шакьямуни хевирлиг кылдыр көргүзүп каан тураскаал-дыр. Ол дугаар дыңнаан өөреникчилери, беш өөреникчизи ам чоорту-ла ол өөредиин болза ынчалдыр хөй-хөй кижилерге ынчалдыр өөреди берген. Ам ол бир дугаар өөредиинде Будда Шакьямуни чүнү өөреткен дээрге-ле, мону болза билир болза эки, эң-не бир дугаар өөредиинде болза дөрт алыс шын деп өөредигни берген. Дөрт алыс шын дээрге ам буддизмниң философиязының үндезини болуп турар. Чүге дизе бо өөредигде болза Будда башкы бо-ла катап төрүмелдерниң, амыдыралда болуп турар болуушкуннарның харылзаазын ынчаар шиңгээткештиң, човулаң-хинчек бар-дыр деп чүүлге болза келген. Ынчангаштың бир дугаар алыс шын дээрге ам човулаң-хинчек деп чүве бар. Ооң соонда човулаң-хинчек деп чүүл дугайында бар. Ол човулаң-хинчек болза чүден болуп турарыл? Ол болза чылдагааннарлыг болуп турар, ол хөй хандыкшылдардан дээштиң. Ооң соонда ол човулаң-хинчек болза бисти шупту ындыг эки эвес, амыдыралывыста эки эвес чүүлдерге болгаштың, бир эвес амыдыралдан амыдыралче, чуртталгадан чуртталгаже ооң дөзүн узуткап болур деп үш дугаар алыс шын, чылдагааннарын узуткап болур. Ам дөрт дугаар алыс шын болза, ол чылдагааннарын узуткаарда, дөрт кезектиг буянныг оруктуң аргаларын ажыглап тургаштың турган. Ам чоорту ам ол бо уран чүүлдүң сайзырааның аайы-биле болза ам Будда Шакьямуниниң олурар олуду болза кол кезии мындыг шак-ла бадма чечек кылдыр, частып келген бадма чечек кылдыр көргүзер. Ооң соонда база бирээ демдээ болза ам чамдыкта хөрээнге болза ам бо хас демдекти болза ынчалдыр көргүзе бээр. Бо база-ла бо муң-муң Буддаларны бо шак-ла бо туруп алган хевирге көргүскен ындыг кайгамчык тураскаалдар бар. Бо болза ам Тайваньда тураскаалдар. Бо олудун улгаттыр көргүзүп каан. Оон ам чамдыкта ам янзы-бүрү сюжеттерлиг болуп болур ол олуду. Ол дем чугаалап турган дег мен. Шак-ла мындыг хүн дискилер ышкаш болуп болур. Ооң соонда чылан хевирлиг кылдыр база көрүп турган. Бо дээрге ам бурунгу хевирлеринге хөй кезии хамааржыр болуп тур. Так, оон кандыг темалар бар? Ийе, ханам, бо ам картаны ынчалдыр бээр херек болган-дыр мен. Ынчангаштың ам ниитизи-биле чугаалаар болза, Будда Шакьямуниниң уран чүүлде көргүскен хевирлерин сайгарар дээрге-ле ооң ам төөгү-намдарының аайы-биле, чуртталгазының аайы-биле-ле ынчалдыр бурун болуушкуннарны көргүскен, мурнунда төрүмелдерин көргүскен джатакаларга үндезилээн шак-ла мындыг овур-хевирлер бар. Ооң соонда өөредигни илереткен хевирлеринге ам бо бодунуң салааларының туружу болгаштың, оон ол демдектер-биле, өөредигниң утказындан демдектер-биле хөй көргүзер. Будданы бис силер эгелээрде-ле, чугаалап эгелээрде-ле кижи деп чугааладыңар, ооң соонда чырыткыже үнүп, Бурган апарган турар. Чүдүкчү чон болгаштың анаа бо буддизмни хандыр билбес кижилерден-даа болза мындыг айтырыг тургустунуп кээр болуп чадавас. Чүге дизе Будданы Бурган кылдыр хүлээп аар бе, азы кижи кылдыр хүлээп аар бе, азы башкы кылдыр хүлээп аар бе? Будда болза ам кижи-даа чораан, Бурган-даа чораан, Бурган кылдыр база хүлээп ап турар бис. Ооң соонда ам ынчалза-даа кол-ла Будданың шынары болза башкы шынары болуп турар. Башкы, чүге дизе Будда болза чырыткылыг байдалды чедип алгаштың, шупту чүүлдүң алыс бойдузун билипкештиң, ол ам ол дугайында өөредигни амылыгларга сөңнээн болуп турар. Ынчангаштың ол башкы деп утка, башкы деп аспекти Буддада ам кол болуп турар. Ынчангаштың ам дүүн база ол дугайында чугаалажып турдувус. Буддизмниң уран чүүлүнде база шак-ла бо ынчалдыр бөлүктеп каан хевирлерде бир дугаар хевирже ыяап-ла лама башкылар кирер ужурлуг деп. Ынчангаштың анаа-даа чуртталгада бис ам башкыларны дыка хүндүлээр ышкажыл бис ам. Ам бо шажында болза, буддизмде болза, башкыларны черле ам ол сангханың үш эртинениң база ам бирээзи кылдыр, сангха кылдыр ынчаар, сангха кирип турар башкылар. Ынчангаштың ол башкыларның үнези канчаар-даа аажок бедик турар, бедик болуп турар. Чүге дизе башкыларның ачызында, Будда Шакьямуни башкының ачызында бо өөредиг ажыттынгаштың, ол биске бөгүнге чедир чедип келген болуп турар. Ам ол дугайында дем Цонкапа башкы болза, башкының үнезиниң дугайында шак мындыг сөстерни бижээн, мен ону номчуксап тур мен. Башкы хилинчек-човулаң оранынга долганып турган мени тып алгаш, ушта тыртып, сарыг өртемчейге дүлнүп турган угаанымны оттургаш, оон хосталганың аас-кежиктиң оруун меңээ айтып берип, от дег хып турар хандыртынмаан күзелдеримни оожуктуруп, буян сиңген чаъс ышкаш мени чуп, аарыг угаанымны, сагыш-сеткилимни эмчи дег эмнеп-домнап турар. Ынчангаштың шак бо сөстерни ам бир дугаарында Будда Шакьямуниге хамаарыштырар бис. Ооң соонда ам ынчангаштың бо хүнге чедир, бистиң үеге чедир бистиң-даа ам билип ап турарывыс, бо Будда башкының өөредии биске чедип келгениниң ачызы дээрге-ле лама башкыларның ачы-буяны болуп турар. Өөредии болуп турар. Ийе. Мооң-биле бо лекциявыстың бо кезээн доозар-дыр бис.